Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Merjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Phuloni APHLC aro atum pen pherangke amei kangnipo. Keduk kesung along tangka ajoine akam arpu chetengnedet titi. Pini Phre niphai krenerkep ningkan suri hini ra ingkoi ra kethom Phuloni APHLC aro atum pen ning kangsamse aphuthak pherangke amei kangnipo. Kangnipo nangkok atheke Thomson Rongpi a group atum abang APHLC atum rat akesung along karjapdun along Thomson Rongpi a group atum abang khei kesung along kerapdunji kalisi kepasungdun pu ajok kedamtang Kursing Timung abang lam karbok pen ajok suluk sodak nangkemansi APHLC ameiphu amephi mekekai aphuthak ning kangsamse chepaklangpo. Dak kecheng pen kejut matha pamitha mat abangphusi kechokchelo. KSA pu tangte jakong thurphutsi hem dam pen sandam thor nangpo. Jongsi lason klemji pulote CEM longle kejor along ta CEM aphan ta kidnap damtha. Lapen CEM kaningje KSA atum aphan pherere pu lahai apot ahem tetpaktha. Pi apotlo klem haihedet. Lasi Thomson Rongpi a group atum abangke ruling party along chepa-ok KSA pinaklo. Lasi Thomson Rongpi aphan KSA along pen arpu suntuksi keme. Laso alar kaprek padothursi KSA asong keme akam peklem nang. Lapen mo nonphi lason klemkledetji aphan ta kachiningri padopo. Phuloni pen Bidorsing Terang, Karbi Anglong News Channel. Lalo, itum kadokave ta theklonglo, je atumi het tame non het jong itum lapu sar ningjelo, Thomson Rongpi. Alangli inut a KSA a leader. Si alangliphan sar jitu keningjepo alam abang non het jong alangli ra than-etlo. Sitame kumlin kekai. Sar akumlin kekaipo abangke neli kethe alam matha damlo pute chingnek ta ingtung-o. Lapen isi alam abangke ning arongpik. Kechingnek dam vangtung lapen ning arong alam ke kopilo ma. Kedamtang alam le phurkimu pen le ingthum damlo na. Kedamtang 1986 aningkan pen ASDC lapen Congress mate Kanchas Dikom, Kaskom atum kachekak ahut alam aphuthak. Halabangso ahut si KSA ta kachekak chenglo. Lapen halabangso ahut penang an a Congress atum aphan me kekai, kumlin me kekai phasi pida pedoponlo. Khorsing Ingti, Bidyasing Ingleng, Biren Sing Ingti atum aphan, Mongol Sing Ingti atum aphan, ha parok pha pen, la thengpi arong do-an, ali along pajang linglang hadi phutok. Tangte halabangso amonit atum kithi atum non anta. Bidyasing Ingleng pini non BJP along kedun. Alangli non MLA dolo. Lapen Biren Sing Ingti MP ko alone kecholong. Khorsing Ingti ta minister, HCD minister ta longlo. Lasi labangso ta atumi la sar aphan me kekai ke non iphong kevangji APHLC MP kehai aphan si alangtum labangso akam keklemlo pusi neli kechihok thu. Athe halabangso ahut alangtum ko-an me kekai, ASDC atum la Congress a leader atum aphan me kekai, me kekai ong, minister nangman ong, me kekai ong, MP nanghai ong, jo lapuson menak kaya. Lasi non alangtum kematha abangke, Thomson a group kematha abangke, non phong phong abangke, JI sar pahai nang pusi alangtum me kekailo. Lake nelitum pen thang objection ave. Sitame isi alam abangke alanglitum labangso alam keklem nangji abangke KSA atum kali. Halabangso ahut ta 86, 87 pen 2002 aningkan an sa aphuthak tame lake ASDC pu amen pen atum si me kekai, lake KSA pu amen pen kele me kekai kali. Sitame pini arni abang an ke lake KSA amen pen Lumding Road a KSA atum Thomson Rongpi alangli lapuson a leader pen thurphut, KSA ahin pen thurphut ke lake ahok kali. Athe lapuson lo pulo tangte lake ahokpet pulo damlo pulo tangte lake kidnapping a group pusi pu amemelo. A group pusi pu neli, association abang neli pu damde, ta la Thomson a group abang la dom jitu la kidnap dam atum an. Latum abangke lake kidnapping group pusi neli pu dam un. Lapen kadokave solang dora tame lake lasonsi pu nangji. Athe lapuson jongsi alangtum kethek varet, kere varet pulo tangte non hala Kaziranga, Ruthe Anglong along, hala dak 1000 bigha Sainik School tong bi-ne, kopi tong bi-ne pu amen pen. Non la Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma piso amen, Riniki Bhuya Sarma pu. Laso amen pen alangliphan labangso longle kipi an ke. Halatum hale kidnap damtha he. Laso pa kidnap dong, laso kidnap damji pulo tangte alangli Tuliram Ronghang aphan neptha he. Tuliram Ronghang alam pensi alangli hadak la nangkelut hailo mati. Athe dak ke Sixth Schedule area pulo tangte longle ke ba amen ke pi longle. Lapen bang aphan ke pi longle, jor longle, panam dak kenam longle pu adim le, kopi apotsi pini hadak la Himanta Biswa Sarma piso, Riniki Bhuyan Sarma aphan chiri suri sia longle, kopi apotsi kepek det ma, labangso alam thak le alangtum ingsai tha he. Jongsi KSA ahokpet pulote. Sita non ke pini an bang ke lason kalisi monit kenep damsi klemrong, monit aphan kethengsi klemrong, monit aphan pathisi klemrong pulote lake KSA kalidetlo. Kipu dai pulote. Apotsi Thomson Rongpi abang ta, ake hai alangli lason abang ke mo aphi ta klem deri. Lapen lason lo pulotangte lake aphrang kedamtang 86 a-movement ason vangjui tahai. Mo lason vangjui pulotangte nanglitum adai to chenai. Athe ke non nelitum ahomosti tin ta nelitum APHLC dopik, lapen APHLC nelitum ke kute ahomosti tin mata flat. Apotsi nanglitum lahai alam ke nelitum ke muthe, nelitum ke democracy aron men damji, democratic apotsi nelitum democracy aron men damji pusi nelitum kangsam richot. Jongsi kai chok kai theng nangji pulote Karbi atum si virji. Labangso alam apotsi nelitum ingsam richot. Pute nelitum ahomosti tin le jongsi nelitum thurpak pulote Karbi an ke effect ivi chen lap ta nelitum dorde. Seta laso alam mang heno kertang chokche pusi atumi ta lasi martyr dik enlo mati. Charchim langso along aphrang kedamtang ahut Dimasa pen Karbi akhei khei khei yan yan kecharvo alam pen ajok kechitang atum aphan ta atumi lasi kachinghon ponsi nelitum dak Phuloni aro pen ta nelitum ta me kai dunlo, chikimudunlo. Alangtum kechitang atum aphan akarjong anuse hadak ta me dak pirthe kedo ason thai tum theklongle pin apirthe kedam. Hadak kedo ta me hanti pen dodun long nangji pusi nelitum candle kailo, condolence dolo. Lasi lahai alam ta ilitum kachinghon asin lo mat. Te non pini arni an mang ke Thomson Rongpi abang alangli chinghon thekthesi Kurson Timung aphan, Kursing Timung aphan, Howraghat Organizing Secretary alangliphan kenep dam, ajo apor kedam ke lake kidnap pupe te kepusi pudam pon lake. Kidnap lo lake. Lasi labang kidnap group lo, kidnap. Klardak alamthe nangpachini vek tha pusi Welson Terang pen Rongagora arat atum aphan kachiningri. Rongagora ahavar arat atum rongsopi an kachelengji aphan traveler tong kenangji ma, matangte ultra bus tong kenangji ma pusi Rongagora arat aphan ultra bus ahemphu Welson Terang methang ahem along pherangke amei phaponsi klardak alamthe kehang. Jasemet Rongmongve Rongagora arat atum Diphu rongsopi an kevang kedam akesung alam chinisi, ale do ave pu chematha damde pin pen Rongagora arat aphan panongsi Welson Terang amethang ultra bus thepo chiklo jon pho soselo rat aphan kedam kevang avarsai bibom vangbomlo. Bonta Guwahati pen ihum traveler arnisi nini aphrang Diphu pen Rongagora adak nangkachejokdun thot ajok neli bus kachelengji aphan thedung akesung dokoklo. Lasi Rongmongve Rongagora arat atum kethedung ultra bus jongsi nangji pulote traveler aphan akaprek atovar padam nangji. Lapen traveler abangsi nangji pulote neli gari ultra bus abangke Rongmongve Rongagora anat pachelengdundelo. Atovar kaprek anatsi pachelengdunpo pusi Phre niphai 19 arni amethang aboha along pherangke amei kangni ahutsi bangso alamthe pachinipon. News report, Karbi Anglong News Channel. Netum lahenlo dak Rongagora nephan nangpu lahenlo dak so gari ke, metik dotik ke so gari dak Rongagora si solai nangji pulo neli gari pasolailo. Lapen neli hala sot kecheng ke driver tame neli Diphu pen cheponsi neli hadak neli somar pen pisi neli hadak gari padokoklo. Solibom solibom neli 5 mah pini an ke plengtanglo. Laso gari kesuli sitame neli 5 mah gari solaidet pen sitame neli pini jangthu kethai ko-an doma la-an abangke neli ta chechinilo, sari lak neli jangthu thai alo. Apoisa neli kechelong ke non 90,000 ta neli chelonglelang. Ta neli rat aphan kajinso lapen Rongagora atum aphan kajinso pen nemethang nepu nepei ta hadak kedo po. Ha nepu nepei la jokdun ani si jokdun tame methang le ahi tu belon ko neli gari la neli chepilo. Sitame non apor abangke lason henlo ho. Hadak neli long kedo osomar atum abang. Gari neli hadak local osomar nangji pusi neli gari chepilo. Neli poisa kerung ta neli bong panda chepasuntuk, neli ik panda neli pasuntuk, sitame neli rong asor Pairong Bida Ingti aphan neli gari chepilo 1 mah. Lapen ako hala so Ingti aphan ta so panda neli gari long keponlo. Sitame halatum abangke lost that ba avedet pu ajoine si neli gari pen suntuklo, neli le pasun ta kali aning hangsi kesun. Te halaso along abangke alangtum gari nang gari un-elo, neli solai un-elo pusi nephan nangvedetlo, neli chesolailo. Ta chesolaidet pen aphi abangke, 2 din aphi abangke halatum abang neli gari aphi aphi ako Nagaon ke Nagaon Guwahati pen kevan agari, lasi hatum angke komi agari si dak neli gari apipi nangpadunlo, amatsi neta halaso abang ning yangjelo, ning yangje si alangphan neli pulo. To nangtum tame nelong dovek le, nangtum kosonsi nephan ako ason ne kevidun ma. Gari hum ningke nangtumsi nangphan gari nangpilo, sitame nangtum mul poisa ave lake un-e pusi nangtum surrender le, ako kosonsi laso adim thot le nangtum gari van ma. Pusi ne alangphan neli te kepulo, lam tamen chethanlo, sitame halaso ahut abang nephan neli kethak laso nanlo, bida sinar abang nephan nangthaklo. Nang sitame business apot nang ta hum kep di van ta nangning hanglo, ba nang tame gari chovan ta nang van-o ta ning hanglo, van beta ta nang neli ta ning hang si di gari chovanlo. Komat neta halaso ahut abangke ning ta kejangjelo, amatsi ne bida sinar aphan beta hini ne ardak thoplo, pen duibar ne ingdoi phitlo. Sitame alangphan ne ning oi e, ingdoi phit peta ne chingki thulang, alangphan lason keklem ri nangkok, lapen ako halaso bus malik aphan ta ne pulo. Ik nangke, nang gari ke Guwahati gari pen dak apot, neke dak local gari neke rat pen nangkehang nang apot, lasi nang kosonsi kematha ma pusi halaso traveler amalik aphan ta ne pulo. Si traveler malik abang nephan nangpulo. Sitame bong nang gari along ke ne, nang gari pen dak pen ke nangpadundelo pusi alang nephan sikarlo, counter along ta nephan nangpulo. Tame pini arni abangke ako halaso gari thotsi ladak abangke nangpikoklo. Lasi ne non abangke rat aphan kechiningri ba rat aphan karju kangtung, committee aphan karju kangtung jongsi rong akangbura pen ra, rong akangbura rat pen ra, rong move rat jongsi Karbi agari jongsi padonang, local gari padonang pulote halaso gari abangke plungvek nangpo, jongsi ako kali abang aso gari si binangji pulote labangke neli gari abang neli chisam thorpo. Labangke neli ta pitik thedetlo, athe ihum kesolai ta un-edet apot. Lasi hala humni kesolai dam abangke itum kunu point he tame un-elo, pen suli un-elo. Tam APHLC Howraghat LA atum pen pherangke amei kephapon. Pini porphai isi along pen APHLC Howraghat LA meiphu Suren Kramsa lapen kongchunbang Robising Ronghang atum pen non malom APHLC pen KSA penang an lamthe chepangjarponsi charvosai aphuthak pherangke amei kephapon. Dongmukak pen Robising Hanse report, Karbi Anglong News Channel. playground along meeting along alangli keningje ahut neli methang mata dunlo, neli methang mata dunlo, si alangli kidnapping pu abangke student atum aphan le kipu kali. Jikunu amonit sitame kidnap det tahai. Si laso kidnap atum aphan ke lasi kidnapper pusi. Karbi Anglong pu ta pupe, Karbi student kidnapper student pu ta pupe. Lasi alangli ke matro la kidnap bom atum, ma komatsi kidnap ma, lake mane thela wala tahai ko, student tahai ko, ba kopine rong asor tahai ko, lasi halaso along abangke la nelitum karjulong abangke student aphansi kidnapper puke nelitum abangke arjulongde. Pen neli mati arjulongde halaso. Arjulong kailo ne pine, sitame lason ke kidnapper lo, anke ako student puke. Kidnapper association, kosonsi pu. Lasi laso along pulo tangte labangke dochang dia song to ma kacharju ai nangji alam abang ta avedetna, kosonsi neli pu da. Lasi isi pen isi, isi pen isi la nelitum APHLC atum aphan nangkebok abangke do. Nangkebok ke penang ason dolo, lasi langdamlo pulo tangte ilitum abangke, ilitum atirim tong heno lone, tiram tong heno ne, ma kopi tong heno ne la bagi delo. Sitame ilitum ahemprek kehang along abangke, jakong nangpangdukdun abangke abatai batai ta dolo. 1969 aningkan ta APHLC atum hemprek vanlo. Labangso hemprek ta Karbi Anglong asor ba Karbi atum abangke Sotro Sing Teron inut ke kwaki pen ajok masi, laso aningkan autonomous state ta ilitum enun di dalo. Laso enun di dalo masi nontu ta long di dalo. Laso pen do thot ako do thulilo, ASDC atum aningkan aningkan chepaduk chepalak pen. Pan ne ason ason akesung kepho pen sitame chepaparsi. Alanglitum ta ningkan 12 bak council solai lo. So council solai det pen aphi ke alanglitum kopine komatlo ne karju abang chinidetlo. Komatlo ne laso amei kehoi dun abang ta chinidetlo. Sitame ilitum aphan laso hemprek longlok nangpu kamatha, kaheno dak atum dokok ko jo ne masi. Halaso dak kelongji dokdok ahut amat CPIML pen ACC atum abang chibohong dut. Laso chibohong dut amat chekak daklo, laso chekak dak pen amat, Under 20 Nong Singhason Mondol Congress Committee asai hem along LAC Wise Tour Program amei kapadopon. Longnit mate Singhason Mondol Congress Committee asai hem along Congress Ratchari Asong atum pen LAC Wise Tour Program amei kapadopon. Labangso along ex EM Prodip Singnar, ex EM Bidya Sing Rongpi, lapen Ratul Teron, lapen Congress Asong along klembangphu klembangphi atum chetongdun pen ingsamjin pen mei pachunpo. Manja pen Indrajit Teron, Karbi Anglong News Channel. Pini amei, jasemet ke, itum District Congress Committee ahin pen, isi a-direction pen, seso pen musi tum kena. Itum lano song mong, Karbi Anglong, kon ma itum Mondol Congress do, so Mondol Congress, so Mondol Congress seng pamil ma, seng pamil ma. Lapen Mahila Congress, Youth Congress, dolo ma, dolo ma. Lapen aphuthak ta itum DCC level, mate booth committee level, itum one itum seng unlo. Seng si dolang. Lahai lam itum kita bagi kami ba, so the full can pas ba. Sitini room bolong lo dak pakai tongkat lagi thong, DCC bang tanglo. Lapen Mahila atum bang, DCC atum ta, jatah si thong lo, itum sab sab lang ke bang, si, lain ke bahai pasi ke bang. Terus kan pen itum ta, DCC lo, lo ke bang, na parliamentary election aphan ta, itum ta, jal dak dun. Tapi non itum ta, Uttar Bobil Police Outpost keparlo along ahir ingtangrak pen bike kachingkoi. Tovar keme thu-ong ajok monit apran kedam chimit mepin pen apran kedam nang. Phre achiklo niphai kresirkep arni kangsam porphai kethom alom Loringthepi Police Outpost keparlo Yudra Langso tovar krongphli alom Diphu pen kevangbom bike registration number AS031A5080. Inut Prasad Kro asopo Baskar Jyoti Kro pusi pangthekpon. Arong lake Baithalangso Dongka pusi kithitang abang arpum pen ID proof pen pangthekpon. Koson pen tong kachingkoi lone jokta thekdunlong abang avedet ajok chinidundedetlo. Bonta penang an atum kachethan atengke bike kevek asap o pangtangchetsi tovar kekek hoi along kekhang un-edet ajoksi kachingkoi puta chethanpon. Non amat kithitang abang arpum Loringthepi Police Outpost atum pensi cheparidengponlo. Phuloni pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. গাড়ীত মাৰিছে। গাড়ীত মাৰিছে না, এইটো কিবাতে মাৰিছে, কি জানে? গাড়ীতে মাৰিছে। গ্লাছ ভাঙিছে। Lahorijan petrol post along morphine 1.5 kg kenepponlong. Kedamtang Phre niphai krenerkep ajo porphai throksi malom Dillai PS angkang Lahorijan petrol post along kaike ason keton kelang kepangching un ahut Manipur pen Guwahati an kapeleji pura kedambom ihum Swift Dzire akar registration number MP04CK7928 along pen morphine 1.5 kg amu kelongpon. Lapen inut adai kedo abangphu Nadim Ajit aphan neppon cheklo. Hithi along labangso a-drugs ador 25 lakhs an do puta raikom asaikhi atum pen pachinidun. News report, Karbi Anglong News Channel. थोड़ी देर। पंप से, ये क्या पंक्चर है क्या? ये पंक्चर है क्या? आवाज नहीं है, पंक्चर हो गया ना क्या? वो बोला है। पंक्चर, पंक्चर। Deithor Congress Committee asai hem along Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen patir piponsi LAC Wise Tour program kapaman pon. Non malom Karbi Anglong District Congress Committee atum constituency tin LAC Wise Tour program dengpon bom vangbomsi pini Phre niphai kresirkep ningkan suri hini ra ingkoi ra kethom arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Congress Committee asai hem along Karbi Anglong District Congress Committee KADCC pen chepatir piponsi LAC Wise program kedengpon along Alison Kro Duarbagori Mandal Congress Committee VP pensi labangso program kedengpon along mei charipon pen Duarbagori Mandal Congress Committee GS Bhimson Rongpi pensi aluhi pachinipon. Chief guest KADCC VP and Bokajan LAC in charge double charge ex EM Ratan Ingti, Samson Ingti, KADCC VP, Surendro Sinar, KADCC GS, Rajan Ingti, President, Nilip Block, Horen Terang, VDC Chairman, lapen Duarbagori Constituency, Polling Team, Secretary, President pen chenglok, Congress along ning kachethe atum penang an chetongdun. Lasonsi nonke Sabka Saath Sabka Vikas puloke Ratan Ingti kedo ahut anke soselo kamjam ta longpoke Congress sorkar ke heno pusi BJP atum kaningje pusi ex EM Ratan Ingti pen mei ahongjai along ningjepon. Lapen zero account ta chingpunon pusi ladak Langbongkhat Langpi Dihanggi Rural Bank along inte monit atum chejok un-e pin pin aphi ke noja ke-er ta long abang ave puta ex EM Ratan Ingti pen mei along ningjeponthu. Lapen ke Congress sorkar charibom ahut ex EM Ratan Ingti Duarbagori constituency along development akam klemkle pin puke lake amek kave atumsi kaningje taplo. Lake athema 11 nos RCC bridge anke kapatangtanglo. Lapen ke keduk kelak osomar matric kepass atum college charlidun longnangji pusi ladak Han Boka along Harlongbi Vilongbi College ta ingpu pilo. Lapen ke degree ke-un atum ta tangka maha kavepo ingtonkok titi. Lasi degree ta porhe phun longnangji pusi angjok Hanse along Model Degree College ta van piloke. Inte lake development kalima puta pherangke athengno ex EM Ratan Ingti pen ningjepon. Tangte pherangke athengno kaningje alam angton pen arjulonang. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Program ke itum a party program lo. Lapen ladak Bokajan LA pu angkang chot kali. Lake itum whole over Karbi Anglong si dolo. La Howraghat LA, lapen Diphu LA, lapen non Bokajan LA. Ladak Bokajan LA ke pini ilitum kepajutlo. Pini ke angdeng kitilo netum pini ke. Katek sir, BJP sorkar tum kitu, tali. EM doi sek, Duarbagori constituency ka methang constituency lo, boi phisa me development akam klemkle pin pu, ko-an ahok lo sir lake. Ahokpet alam puji pulote hedi. Hala mek kejang, ahokpet mek kejang atum aphan he ingthur joipik. Ta mane jongsi amek kejang chekrong pulote he, latum aphan ke ingthurnopik. Lapen latum theklonglok pen tame theklongle chekronglo pulote, komatsi alangtum aphan ke angke bujai dam unlang. Belek adim lang nangnelo. Deithor pen ho bhitor kaluni anta aphrang ke pakka delong bo, tovar ki ke. Nanglitum methang ta chinilo. Lapen ladak non abang ke tovar kedoji kali, kadokave angton pensi hiliklo. Lapen itum Congress adin ahutsi ladak jitu delong kenangji anta Daihuri pen ha Kohora. Lapen dak Deithor along lok sitame kethom adelong ladak Lobonghat along lo, Deithor along lo. Lapen ha lapu aphrang MAC barim Dhoniram Teron atum hem kedam atovar. Hala pu na sitame nelitum kedo ahutsi bonailo. Lapen ladak Deithor angkang along vang-oi alanglitum. Vanglote chinipo je ladak ta, je la police station halaso atum rat kesung, keboi, monit atum extremist pen ajok chedam chevang un-e, nahok ta dam un-e, kesungso kali lahai, kadokave kepangsami aphanta, laso police station sitame, thana sitame, Congress adinsi vanlo. Laso aphi abang ke ladak, so college angkangpi, lo kecharli aphan mesen nangji, avarsai pi nangji, akhei lo ke apo apai atum chetoi thekthe, khoros pati alam do pusi Harlongbi Velongbi a-college tame ilitum dak chenglo. Laso cheng pondet tame ilitum ning ingsam chelang do arbak ri arat. Laso se thekre nangji pu aphansi quality education aphan ladak model college dolo non. Laso model college ta vanlo, laso aphi je kopi ma feeding Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.